Dynnargh dhe'n Mis ha'n prys ma yth eson ni dhe Varghas Yow hag a-dryv dhymmo vy yma Karrek Loos yn Koos. Ytho pyth eus ow hwarvos y'n dowlen an prys ma? Julia Allard a verow. Krestir a wra degea. Yma Gool Peran ow tos. Wel, nebes kyns Nadelik yth esa nowodhow tewl. Julia Allard a verwis. Julia Allard o Samantha yn George ha Samantha gans Rod Lyon. Ottomma Rod ow mires orth hwedhel hy bewnans. Ha haneth ni a vynn hwi dhe omjunya genen ni rag agan Nosweyth Lowen. Ha genen ni yma Gwylan Gwavas, henn yw Brenda Wootton, yma bagas donsya Ros Keltek, ha ty a wor neppyth yn kever henna, dell grysav, Rod. Yma bagas Bretonek Kernewek, Anao Atao, hag agan droller arbednik yw Benjamin Luxon. An kensa tro, yn kres an 80ow, th era neb kuntellyans restrys gans Radyo Kernow. Ha Radyo Kernow a vynsa kavos eseli ow kewsel warbarth dhe klappya a-dro dhe neppyth ow tochya an taves. Hag onan an bagas o Julia. Ha my yw sur bos henna an kensa tro wrug vy omvetya gensi. Hi re nowydh, y'n brys vy, seweni y'n apposyansow. Mes pekar vy, hi a vynsa kesklappya meur, ha hi ow kesklappya marthys da. Hag an kensa tro henn o prevys a'n poynt dhe vy, hi a kesklappyas. Th era Land Rover dhe vy y'n dedhyow na, ha my a's kemeras dhe Penn an Peran, ha'y hemeres a-dro, heb mar dell yw usys, my a gewsis orti hi yn Kernewek, ha hi a worthybis yn Kernewek, ow kewsel heb let. So marthys o ragov vy, my a breder stag ena, henn yw benyn ragov vy, po person ragov vy, na goodh vy leverel benyn ragov vy, mes person ragov vy dhe usya Kernewek. So henn yw an kensa tro. Dydh da, Mammik ha Tasik, 10 eur yw. Nag yw, 10 dhe 10 yw. Ni a vynn mos dhe'n dre. Tas, mir! O, nyns yw henna splann? Kowethas a vynsa kavos an film ma a-dro dhe'n teylu, henn yw an dew gerens hag an dew flogh, diw vowes. Hanow an dra, neppyth avel War an Tren, po neppyth a'n par na. Hag an hwedhel byghan y'n film o towlennys ragon ni, avel teylu, mos dhe Aberplymm. Ha ni ow kerdhes an stret yn myttinweyth, omvetya gans dus, kesklappya gansans, ha pub prys an fleghes a govyn orth vy, "Py eur yw, Tasik?" My, "O, 10 dhe 10." My ow perghenna poran, 10 dhe 10. O, da lowr, mos tamm pella. "Tasik, Tasik, py eur yw?" "O, 10 dhe 10." Henn yw an hwedhel, 10 dhe 10. Ha film marthys, marthys da rekordys, ha pur es dhe weles stag ena hi ow klappya marthys, marthys freth y'n taves. Dre nas, hy lev o genesik, gans an patron a gows Kernewek, gans an son Kernewek poran. Ragov vy, an film o sewen meur, sewen meur. Henn o marthys, Samantha, kinyow Nadelik bryntin. Nyns o mar dhrog, dell grysav. Bronn yar Gyni dhort Aldi. Lowr rag agan dew, nyns yw? Gokineth yw prena neb yar Gyni vras rag ty ha my yn unnik. Pub hwedhel o pur verr, martesen 3 mynysen, 4 mynysen, na moy. Ha pub prys neb dadhel tredh George ha Samantha. Samantha a vynsa pesya bewnans ughel, hi a vynn oll an gwella taklow y'n bys. George o Kernow dell yw usys, lowen pub prys mos dhe'n tavern, kavos pinta Guinness ha megi y biben. Ha puptra o ganso ev dreckly, dreckly. Mes Samantha o bys arnowydh, hi a vynn puptra avel an kas yw hedhyw. Pub prys y'n towlennow, pub prys ni a wrug omjersya ha hwerthin ha ni ow klappya Kernewek warbarth. Nyns eus taklow sevur ha pyth yn kever an tense preterite po aral. Yth o moy isel, gwren ni kavos neb ges oll warbarth, tell neb hwedhel nebes plosek. A yll'ta perthi kov agan kensa Nadelik? O, fatel allav vy ankevi? Nowydh demedhys, heb arghans vyth, ha my a vynnas kavos gwedhen Nadelik, mes gwedhen arbednik, kepar dell veu y'm yowynkneth, kelynen. Ny vynsen kavos travyth aral. Hag ervirys en vy kavos kelynnen ragos. My a wor. Ty eth yn-mes y'n tewlder gans, o, Trevor Davy. Henn yw an den. Ha dehweles gans neb kelynnen euthyk bras. Hi a skrifas brassa rann anodhans, ha pub prys penn pur skav dhedhi, dismygi hwedhlow, ha pub prys neb hwedhlow gesek. Mes an dra ma yw perfeyth rag Julie ha my, yn hy bylna ewn, yth era neb temper pur gott dhedhi, pur es rag ni dhe dhistrui, so res yw dhyn bos kemeres with fatel wrug vy klewes geryow, worthebi. Mes rag fylmyow, hi a wra aktya dre nas. Lemmyn, an kynsa tra dhe leverel yw nyns owgh hwi demedhys war-barth. Na hwath. Wel, na hwath. Na hwath. Nyns on, nyns on. Kowetha da. Kowetha da, yn unnik. Kowetha. Ragov vy, yn unn lavar po dhew, hi o an Gernowes ewn, hy Hernewek o an gwella klewys genev vy, kewsys gans benyn, ha hi Kernowes o dre nas. Nyns eus edhom vyth oll dhedhi pareusi taklow kyns ena, mar kwre'ta dos er hy fydn ha leverel, a, Julie, pandr'a brederydh yn kever hedna po hedna? Ha hi a alja klappya heb let, hi o perfeyth. Ytho, Julia Allard ha Rod Lyon, meur ras rag dos dhe'n studhyo Pellwolok an Gernewegva. Yw gorfennys, na? O, hi o Kernowes ewn, hy Hernewek o dre nas pur Gernewek. Nyns eus travyth fals dhedhi vyth oll. Dres henna, wel, hi o Kernowes gwella an bys ragov vy, ha hy koll o koll meur dhe'n taves. Os ta parys, Mester Pascoe? Parys ov, Mestres Pascoe. Ytho, gwren ni mos dhe'n Steren. Waltzing Matilda, waltzing Matilda. A-barth Duw. Fest trist yw ha gonn meur ras, Rod. Ytho nebes nowodhow erel yw tewl ha trist yw degeans Krestir po Heartlands. Pur a vri ha posek yw dhe Gernewegoryon drefen bos Kowsva ena, hag ynwedh yth esa towl synsi Pennseythen Gernewek ena hevlena. Byttegyns deges yw lemmyn, hag, wel, sul dhe'l kellys ha ple fydh Pennseythen Gernewek an vledhen ma? Wel, ottomma Trevenen Harry gans an hwedhel. Nans yw 12 bledhen y feu ygerys Krestir, po Heartlands yn Sowsnek. 35 milvil peuns a veu spenys gans an lottery war an ragdres. Bal koth Shafta Robinson, rann Crofty, a veu kempenys ha glanhes. Gwerthjiow, koffiji, mirva, lowarthow ha park a veu gwrys a-dro dhe growjiow koth, pennfram ha jynnji. Kowethas an Yeth a wrug gorra y werthji ena, henwys Kowsva. Yma ena hag ygor hwath. Kynth yw degeys Krestir, ygerys hwath yw Kowsva. Byttegyns, yth esa difyk a bobel orth y usya, ha lies chanj y'n bobel orth y venystra. An gwerthjiow a dalvia bos leun a artydhyon, mes lemmyn, saw onan anedha yw artydh. Mis Genver, y teuth nowodhow towl, ow leverel Krestir dhe dhegea, ha sodhow kellys. Deges yw Chi an Bobel, koffiji Komhelek, po Red River Cafe, ha'n virva ha tyller gwari medhel rag fleghes ynwedh. Byttegyns, Kowsva yw ygor hwath, an lowarthow, park, ha'n wariva fleghes. Mes pyth a wra hwarvos dhe Grestir y'n termyn a dheu? Hwath ny wodhon ni an gorthyp. Trevenen Harry, ow terivas a-barth An Mis. Gonn meur ras, Trevenen Harry, hag an nowodhow lemmyn dhyworth Kowethas an Yeth Kernewek yw Pennseythen Gernewek a vydh synsys dhe Lys Kernow ynter 12ves ha 14ves a vis Ebrel. Wortiwedh, dyllys yw ow lyver resaytys nowydh, Lyver Keginieth, Kernewek, Sowsnek. Govenek a'm beus y fo dhe les a studhyoryon an yeth Kernewek ha kogow gwresek kehaval. Yma lyver kudhlen gales gans kolmans troyllyek, ha kavadow yw dhyworth Kowethas an Yeth gwerthji lyvrow warlinen, po, mars owgh trigys ogas dhe Sen Austel, dhyworthiv vy ow honan. 15 peuns yw an pris, ha lytherdoll. A wodhowgh a ble teuth arvow Duketh Kernow, hag a ble teuth agan lavar kerys da Onan hag Oll? Wel, ottomma agas gorthybow, kevys vydhons yn gwari Besont. Gwari gans thema Kernow yw, neb a wra bri a bub tra a Gernow, kelmys dhe'n Growsvreselyow, Crusades, gans Gwariow Marrik. An bord yw baner Duketh Kernow, an darnow yw 15 bath owr, rag tyli an daspren. Kavadow lemmyn yw dhyworth marrikgames.com, orth pris 10 peuns ha 5 diner. Es yw y wari, ro perfydh yw rag pubonan a gar Kernow. An gwari yw haval orth kemmysk a Junya Peswar, Connect Peswar, ha Mannow ha Krowsow. Kernow bys vykken! An gews a vydh dhe eryow, mes a vydh dhe Gernow, ha res dhedhi ow holan keffrys. Pan ganav vy an taves, nyns eus kerdh y gavas, saw an ger kerensa pub prys. Hag ow enev vy yw lowen, yn tir selys war rowen, ow enev vy a'th wormel pub dydh. Ha pysi a wrav vy solji, tevi a red ernav vy, taves kewsys yn plas kornrudh. Gras a-warn dhe'n bobel, neb esa dhedha trobel, orth termyn pur a-varr agan yeth. Hwans esa disserghi, ha lyvrow nowydh erghi, may fo dhedha gallos klappya fredh. Hag ow enev vy yw lowen, yn tir selys war rowen, ow enev vy a'th wormel pub dydh. Ha pysi a wrav vy solji, tevi a red ernav vy, taves kewsys yn plas kornrudh. Hag ow enev vy yw lowen, yn tir selys war rowen, ow enev vy a'th wormel pub dydh. Kewsys yn Glasgow rudh, hag o enev vy yw lowen, yn tir selys war lowen, o enev vy an Gornwel pub dydh. Ha prys a wrav vy sodhi, tevi a wrug erna vy, taves Kewsys yn Glasgow rudh. 5es mis Meurth a vydh Gool Peran ha heb mar y fydh lies keskerdh ha garm y'n tavern ha taklow a'n par na ha pubonan owth eva korev Kernewek. Hag ytho, my a vynn gul neppyth dihaval an vledhen ma rag Gool Peran. Ytho my a dhanvonas James Hawken dhe Beran ar Wordhel rag mires orth istori an tyller ha martesen hwilas a Fenten Sans Peran y honan. Peran ar Wordhel yw le a les gans istori rych hag ertach diwysyansek. Yntra Aberfal ha Truru, yth esa ena manerji a-ban veu 1187, an maner ar Wordhel. Y'n vledhen 1791, drehevys veu teudhji, ha wosa termyn treylys dhe weythva horn, mayth esa arvethys 400 den. Dyghtys gans an teylu Krener Fox hag erel. Gwerthys veu dhe deylu Williams dhe vledhen 1858. Selys dhe denewen an heylyn ena, yth esa kay gwara pur vysi. Treweythyow eth po naw skath hir a alsa bos gwelys ena, ha lies karven ow kortos dhe vos kargys. An karg o prenn dhyworth Norgagh rag an balyow, glow, lim ha gwano. An kenwerth gwano a wre dri dhe'n gwikoryon a-dro dhe 20 ha 30 milyon peuns pub bledhen. Pan veu deges an weythva, yth esa strifwerth bras gans meur a daklow, hag y'ga mysk 10 ton a gober, brest, plomm ha pewter, 6 ton a dhur, milyow a brik tan, 50 tons a low, ha gweythva teyl kymyk, aswonnys avel Teudhla Basset. Poynt a les, tonnas Kernewek a veu 21 kanspoos. Mens dre lagha y tal bos 20 kanspoos. A-dreus an vledhynyow a holyas, yth esa ena melin greun ha drehevyansow rag gwitha boos enyval. Herwydh usadow yn Kernow, an ranndir yw lemmyn leun a chiow nowydh. Yma diwotti ena henwys The Norway Inn, aswonnys kyns avel Ostel Norway, an hanow dhyworth an pow may teuth an prenn devnydhys yn balyow. An prenn a vedha pyklys a-dreus lies mis yn pollow bas mortidek. Ynwedh, Peranarwodhel yw aswonnys yn ta rag kesstrifow omdowl. Unn den a vri a wre triga yn Treveglos o William Lobb, neb o kunteller plans, hag a wrug ev dri an kemmysk wedhen sim dhe Vreten Veur. Hag ynwedh William Golding, a verwis omma, wosa triga y'n ranndir a-dreus an diwettha eth bledhen a'y vewnans. Heb mar, le a vri, Fenten Sen Piran. A-dro dhe 15ves kansbledhen, leun a holan horn, tus a lever bos dhedhi dowr medhegiethek, dres eghen rag gwellhe fleghes klav. Y'n eur ma dowr devnydhys rag besydhyow dhe Eglos Sen Piran, dre gummyas kuv a berghennow Bryher. James Hawken a dherivas a-barth An Mis. Meur ras James, ytho lemmyn gwren ni gul nebes pobas rag Gool Peran gans Esther Johns. Dynnargh dhe'n dowlen kyns Gool Peran. Mes yma neb kudyn dhymm wosa oberyans ow kleun. Yma kleun flamm nowydh dhymm lemmyn, mes res yw dhymm gul devnydh diwgroch y'n gegin. Ytho, kales yw. Kales a vydh gul pub tra. Ytho, gwren ni mos yn-rag gans an resayt rag splitters. An devnydhyow yw bleus krev rag bara, leth krow, dhyworth Leti Treleague. An leth yw kemyskys gans burm, neb blonek, tamm sugra, ha henn yw oll. Ha bleus. An sugra yw kemyskys seulabrys gans an leth. Mes res yw dhymm rutya warbarth an blonek y'n bleus. Ty a yll usya blonek hogh po amanyn. Res yw dhymm kelmi ow blew yn kynsa le. Ha, oh, my re ankevis neppyth. My a wrug ankevi ow apron. Posek yw. Henn yw gwell. Ytho, gwren ni rutya warbarth an bleus ha'n blonek. Wel, y'n gwettha prys, ny allav vy kerdhes re bell rag Gool Peran. Mes yma lies hwarvos ow pesya. Onan anedha, dell dybav, Yeth an Werin nowydh, Ankor Glas yn Hellys. Wel, lies erel. My a wayt bos kewer dha rag an jydh. Da lowr rag kemyska lemmyn gans an leth. An leth ha burm. Wel, martesen my a wra usya kollel. A-dro dhe hanter pinta leth ha burm. Res yw dhe vos nebes glyb an toos. Moy lyb, dell dybav. Hag ena, y worra war bredn rag y dosa fest yn ta. Ytho, henn yw glyb, mes gwell yw a vos glyb. Ple'ma, oh, bord predn, ytho. Ha tosa gans meur a vleus. Ytho, res yw dhe dosa an toos, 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 rag a-dro dhe 15 mynysen. Tosa fest yn ta. 15 mynysen. Mes yma onan a wrug vy a-varra. Wosa 15 mynysen, gwra gorra y'n bolla arta ha kudha gans, wel, neppyth kepar ha plastik. Onan a wrug vy a-varra. Wow. Dewblekhes yw yn braster, nyns yw? Yeah. Parys yw lemmyn rag y furvya yn pelyow. Ytho. Yma tesen 12. Pub a via pur vras. Mes re vras. What about moy a-dro dhe hemma rag pub torthel. Yeah. So, hemm yw neb kanna pobas bas. Bleus eghes. Ha gorra an pelyow warnodho. Yeah, a-dro dhe 12. I a wra dewblekhe arta yn braster. Tesen, my a wra usya kanna arall. Pan vo an kanna leun a belyow, my a wra y gudha, my a wra usya hemma dh'y gudha. Gorta. Gorta a-dro dhe 15 mynysen. Ha lemmyn, ha ni ow kortos dhe vos parys an splitters, my a wra esedha. Wel, an te dehen rew y'n jydhyow ma, dell usys, yw gans skonys. Brassa rann an termyn, gans dehen rew ha keffeyth. Mes yn prysyow hengovek, pub prys gans splitters. Keffeyth ha dehen molys, po gans dehen molys ha treacle rag gul taran ha lughes. Ha ple hwrewgh hwi kavos treacle? Martesen dhyworth an bal treacle Tolskiddy, mes yn gwiryonedh dhyworth an gwerthji. So, my a wra skwychya yn fyw an forn lemmyn dhe tempredh a-dro dhe 180 degre. Ha pan vo tommhes lowr, my a wra gorra an splitters ynno. Ytho, lemmyn, parys yns. Oh, kales yw gans an diw groch. Yeah. Ha my a wra y worra yn forn rag 10 po 12 mynysen. Wosa 10 mynysen, parys yns, dell waytyav. Res yw dhyn aga hemeres dhyworth yn-mes an forn, yeah. So tamm gell. Skwychya yn farow an forn. Gorra war rastel rag yeyna. An blas yw da, a nyns yw? Hag ena, pan vo yeyn, ni a wra, oh, aga Ah! Aga dybri, ooh. Gans dehen molys. Keffeyth martesen. Po avel taran ha lughes. My a wra aga thava, fest skav yw. Res yw dhywgh gorra an keffeyth kynsa. Hag ena, an dehen molys. Ah, dehen molys. Yeah. Eus moy a dehen? Yeah, eus moy, eus. Ah. Pur dha. Lemmyn, my a wra gul an taran ha lughes. Ha rag taran ha lughes, res yw dhywgh gorra an dehen molys kynsa. Yeah, gwir yw, dehen molys kynsa. Hag ena, an treacle warnodho. Ytho, an semlans yw, kales yw gans diw groch, kepar ha, ooh, taran ha lughes. Ytho, henn yw oll dhyworthiv hedhyw. Martesen hwi a wra gul splitters rag Gool Peran. Ha Gool Peran lowen dhywgh hwi oll. Ytho, henna diwedh agan towlen an prys ma. Yth eson ni ow kul An Mis pub dew vis y'n eur ma, drefen my dhe vos yn-dann chemotherapy y'n eur ma arta bys yn mis Est. Ytho bys yn nessa prys, agas gweles.